But wait, what? Your mates are having 10 million. Where the 2 million naira? You're talking of 2 million naira. Where is my... What do you have? 2 million? Yes, what do you have? Where's my 2 million? What? Ooh, you don't have anything. No, come and carry her. See, eh, hello, Come and carry her. Hello, wait, see, In short, see, I'm going to make a call right now. See, eh. Na so dem dey do. See, wait, eh, see, wait, let's see how we can align this thing. Nonsense. If you have his money, just give it to him. Let him go. That is all. I'm not giving him any dime. Give my money. Nothing. How is it your money? I'm not giving him anything. Baba, see this Karachika. See this Karachika. How is it your money? This Karachika, I'm not telling you. This liar. Come on, give my money. Liar. Give my money. Liar. Oh, oh. Your wife will see you online. Record this man. Record this man. Your wife will see you online. Open the door first. Open the door. Bring my money. Baba, wait. Bring my money. Baba, wait now. Bring my money. Wait first. Open it. Bring my money. Baba, use that. You dey cry, you no dey pee. Why you dey behave like that? Baba, you see. But bro, your sister no tell you say she collect money. Your sister no tell you say she collect 2 million. Make e dey go. You wan post am online? I will post it online and it will go viral. Just give him his money and let him go. Your wife will see. We don't have his money here. Let him go. But were you not aware that he's married? Baba, wait first. Baba, wait. Ah, come on, come on, come on, come on. Come on, bring my money. But were you not aware that he's married? Bring my money. Bring my money. He did not tell me anything. He lied to me. You ungrateful bastard. Baba, wait. Baba, see. Baba, wait first. 2 million. Baba, 2 million. Jail. If you don't bring my money, eh? Baba, make we dey go. Baba, see. Baba, make we dey comot for here first. Make we dey comot for here. Okay. Shameless man. You no go tell me say na this kind thing sef. You no go tell me say na this kind thing. You go about deceiving young girls. Look at you. Oh, but see this girl o. Yes o. Look at you. See this girl o. You won't miss this kind of useless person. See this girl wey me I dey feed o. Everything wey I get, she don chop am finish. Does she look homeless? I was deceived by him. Nonsense. I did not know he did not have substance. See, get out of my house. Even you. Get out of my house. Na this guy sef I no even understand. Baba, I no even understand you sef. You wey dey come out. Look at the kind of friend you are associating yourself with. Madam, come. Madam, no insult me o. If you try it, Madam, no insult me o. If you try it, if you try it... Madam, no insult me o. Baba, make we dey comot for here. I no even know say na this kind thing wey carry me come for. If you see, if they call you, well, open this gate. Jail your uncle for nonsense. Baba, make we dey go, make we dey go, make we dey go. Baba, leave the matter, make we dey go, make we dey go, make we dey go. Wait there, wait there, wait there. Wait there. Baba, leave the matter abeg, make we dey go. Even my 2 million. Baba, see, see. 2 million. No worry, na to call police for the matter. Make we dey go, Baba, make we dey go, make we dey go, make we dey go. Make we dey go first. Baba, make we dey go first. Make we reason this thing well. Make we dey go, make we dey go, make we first reason this thing. Make we dey go. Oh, but wetin dey tell me we dey go na? See, see. Oh, but see this. Baba, you no even tell me say na this kind thing sef. Hey! Baba, make we dey go first. No worry, no worry. I say no worry.